Ha ôi, đơi phua mía báo sao ngắm má pên chốn tên ơi. Phơ nhá đảy chơ ôn sáng có còng phấy có chí mên lo quấn nô. Hẳn ba phua mía song sương cắn bơ chư mê im po pánh ngăn hờ. Chầu há đảy mạc chu trắng cưới ổ má ni sai sương trái ơ. Ha ôi, khám ma phua mía pương láng chơ téng hấn đa dạo tê hứ năn ơi. Mắn có chế rủ mặn sơ trôi suốt chua đế pàng tê đa. Khám ma pin tê hua chơ trái muốn mong hák chàn trắng pì phuống đô lom bàn. Pì hấn tờ có há máu bìa má ni. Hẳn ba mơ hấn nửa có há máu đầu. Mía đô chầu báu chiêu diễn đôi báng xìa tê nà nơn nơn. Hao ơi, phua mía pá bang háng căn rú cốn phường pha. Dệt ác đà đu nôi tính cá sòng cốn cơn ê. Đu nhính pê tôi êm nâu nhá ngắm hại. Đu trái tổ tôi ải ư tê cống tôi hình im ni sai chờ trái ư. Ha ôi, cái gì đơi cùng kim phiết ươn bên đơi pin hàng tê na sum ơi. Sáng nương chết son sáng ải kéng nông bàn khuống lại cún nén ơi. Phén đìn mũ nép cần đi sáng chờ khỏi sáng sai chờ trái ơi. Ha ôi, đầu khai chèn, kin nôi đứng coi tú cần thui nứ năn ơi. Hìa ba phua mía chứa chướng cần téng hấn pê nà. Chứa căm khẩu sú son coi chướng cần non năn ơi. Coi trà quăm sú cần nhá lón mai hàng. Hìa ba mải kéng hang báu chư đang đi sang nơ po đà kéng mế mơ. Ha ôi, phua mía khương ý pì trắng mí lai khẩu xin ơ. Hìa ba tẻng đu tàu nó song so trắng phăng đu đe đơ. Dệt pin khu trắng mí lai ban. Trắng hin ai kéng nông bàn khuống chúng tòm tê lô ca súng háo. Háo ơi, cái ni phu quân là cánh phu quân trái ni na. Hìa ba quăm bắt đầu cô bố Mỹ lại. Tú pê này chỉ cài gian pê nà. Tô sú pả tàu ni chi mê quăm sương có nư súng phi ông người tính cá này cún nâu ơi. Ơi. Ôi, khong ải êm mưng má khửn cảu cu nả, cu khó khửn hả mưng nớ. Ôi, hảư lả bá ngắn có nhá lắp ta chắng pay pên pi má pên nọng ải nớ. Ơi, khong khó cảu ví chí thưng phua mía đi chá nả, thì bá cu xin đế pớn ơi. Chự bá mí mía té đa quá. Nả ơi, tí cốn má mắn pên nhắng nị. Mu tảu khảu khay chả há tí đảy lo nọ quá. Ôi, chó cô ơi, mák khó cốn ê. Bú chó có đảy chó, bắt po có đảy po, khay nhắng chí khửn hướn tỏa mưng má quá nhỉ. Nị, chồng bá điêu. Mí lui phua mía má mưa té nị. Há nưới với lại săng té nị, phua mía nọ mướng khay chí muốn báng cắn thớ nọ chiên điêu té đi đi. Hây, ố cắn nặm ấy. À, là, sao nọng? Đếch sao nặm sao này hả, sông nọng mía à? Khỏi so ꞌchiếng ꞌtọa. Hây, ꞌpứng a, ơi ꞌpứng ꞌí ơi, khỏi khăn chếc chặt chếc khé ꞌsứ đảy ꞌnị ꞌnọng ꞌcọ ꞌchá ꞌlạ ók ꞌtọa ꞌen ꞌmá ꞌnị ꞌkẹ ꞌnị. Hây ꞌpứng ꞌnọng ꞌnọ ꞌcọ pên ꞌhại pên ꞌnặn dú. Phủ ꞌmía ꞌnọ ꞌnghín đảu ꞌnghín ké pá báu sú ꞌva báu ꞌphắng săng. Hây ꞌnọng ꞌpứng ꞌnọng ꞌcọ ꞌnhắng đảy ꞌmá sú ꞌhọt ꞌí ꞌhọt ải. Hây đỏ ꞌnọng ꞌnọ pên ꞌnị, so ꞌváng ꞌmá sú ꞌtọa ꞌkhạy ꞌnị ꞌcọ giải quyết hảư ꞌpứng ꞌnọng. Hây ꞌmứng ꞌchí ꞌva ꞌnhớ ꞌlạ đi ải ꞌchua. ꞌSịn lo ꞌsúm khỏi ꞌcọ so ꞌchiếng a, ꞌí ải, ꞌchu ꞌtọa ꞌkhạy ꞌcọ ꞌsúm khỏi ꞌhứ, ꞌchu ꞌpộ ꞌvái ꞌnghín đảu ꞌnghín bia, ꞌchu ꞌkén ꞌva ꞌnghín ꞌphạ ꞌnghín ꞌchén, ỉn ꞌvi a bắn cá, hong ꞌquá ꞌnọng ꞌchí dú ꞌkhạy đu ꞌmía ꞌcọ báu sôm mốc ꞌmá chaư săng ꞌcọ, ꞌsúm khỏi ꞌlạ ꞌchí láp ꞌlạ ꞌkhắm ꞌva ꞌcọ ꞌcứ ꞌtưa ꞌnưng ꞌtưa song dú ꞌkhạy ꞌmía ꞌcọ ꞌchí báu. ꞌChịu đảy ꞌmá ꞌhế ꞌchí ꞌváng căn ꞌmá nhá ꞌsịn ꞌmá ꞌkhắm ꞌva, ꞌpứng ꞌí ꞌmí su ơi. So ꞌtưa ꞌnưng sam ꞌtưa ꞌcọ, ꞌtưa song ꞌtưa sam ꞌcọ ꞌcú ꞌchí dú ꞌchí dón ꞌnị ꞌchí ꞌmá a ꞌváng căn ꞌtọn ꞌnị. Ôi, báu đảy lo ꞌcú ꞌnạ, ꞌchí ꞌcương ꞌquiệt so ꞌváng ꞌsịn ꞌnọ. Sí, ꞌpứng ải ꞌpứng ꞌí ơi, ꞌkhạy ꞌnọng ꞌchí so tô, ꞌchí so trình bày ꞌkhạy ꞌnị. Ha ơi, khăn pên dơn ꞌlẹo phủ khuôn khỏi ꞌcọ ꞌchí so ꞌchiếng quan sia ꞌcọ ꞌnị ꞌnưn ơ. Khăn pên pay ꞌhứ phủ khuôn ꞌnhính ꞌcọ ꞌchí so ꞌchiếng ꞌtạu sia ꞌcọ ꞌnị ꞌlạ ơi, ꞌchiếng cớm ꞌnựa ꞌtọa ăn ꞌcọn ơ. Phua ꞌmía khỏi ꞌtếng song bảy cáo ꞌcọn lo ꞌhua chaư ꞌnưn ơ. Ha ôi, tô té chảu chiêm cốc ꞌmá pay ꞌcọn ơ, phua ꞌmía khỏi ꞌmí lai phủ lá té ꞌna. Pá ók thoải ꞌlẹo ꞌnghín khẻ lá nhảy, phua ꞌpéng pay ꞌtắng ꞌlẹo ꞌmá ta khỏ sáư ꞌmía ꞌmí ổ ꞌmự ꞌlẹo. Khỏi ꞌcọ ꞌchịu báu đảy phủ ꞌnị ꞌcương ꞌquiệt so ꞌváng đó ꞌnị ꞌhua chaư ꞌnhính ơ. Ăn ꞌva ꞌnhính háng cang báu lón sống đảy ꞌlẹo ꞌnạ. Ta ꞌva ꞌlới ꞌcốn ꞌlẹo báu ꞌmí phua sú ꞌlới hăn thảu ꞌcọ lai ꞌnớ ꞌnhính ꞌnị ꞌnạ. Cóng ꞌto đảy khỏi khổ chả phải đảy ꞌpơng nhớ ơn thôi lo ꞌhua chaư ꞌnưn ơ. Ha ôi, ꞌchiếng cớm ꞌnựa ꞌtọa ăn ꞌcọn ơ. ꞌQuám pá tản phua báu chính báu hên ꞌmí ꞌmự ꞌlẹo đé ha. Chắc chaư ꞌmắn bác au sáư ꞌnhính oán khỏi thôi ꞌnạ. ꞌViạk đếc ꞌnọi ꞌmắn ꞌhao ꞌmá chả đó ꞌnạ. Cứn ꞌlẹo ꞌmứng hák hên cu ꞌtố ổ váo ꞌmự ꞌlẹo đé ha. Pay ꞌsáo ỉn đếc ꞌnọi ảng ꞌto ꞌhướng chắng đó ꞌnạ ꞌhua chaư ꞌnưn ơ. Ha ôi, ha ꞌchí hảư cu son săng cáu pay lăng té ꞌhứ. Lăng ꞌsé ꞌnhính ꞌchí so tai sia ꞌkính ꞌmứa ꞌphạ. ꞌChí so nẳng Việt Lan tảo ống bén hơn đó ꞌnạ ꞌhua chaư ꞌnhính ơ. Lăng ꞌsé ꞌnhính ꞌchí lớm ꞌhua hảư ꞌmá ꞌnay sửa kin khốp đó ꞌnạ. Láp thóp nhẳm ꞌcọ báu ꞌcương ꞌquiệt so ꞌváng đó ꞌnớ ꞌhua chaư ꞌnhính ơ. Ha ôi, phua ꞌmía ꞌhứ ta ꞌva ꞌmí ꞌhua chaư tó căn té ꞌnhám chiêng chaư ꞌcọ lai ꞌnớ ꞌnặp té khảu tam chong ꞌcọ lai ế pi điêu lo. Phua ꞌmía ꞌhứ ꞌmí ꞌcú ꞌtú bua sú căn ꞌcọ ꞌmí ón é song ꞌnọi điêu lo. Ha ꞌva so ꞌtọa ꞌsé hảư khỏi điêng đu ꞌtếng cá song ꞌcốn đé ꞌnớ. Ơn lắm lả ơn lai, so cớm ꞌnựa ꞌsé ban ꞌnhính hảư ꞌnhính ꞌnớ ꞌhua chaư ꞌnhính ơ. Khay bái cu lỏ ꞌcương ꞌquiệt so ꞌváng ꞌnớ cu ꞌnạ. Khay ꞌmứng é đảy cá song đu ꞌva ꞌchí ꞌváng cuôn đu cu ꞌchớ ꞌchái cu ꞌchí au ꞌtớ lo. Ăn báu ꞌmí ꞌchớ ꞌsớ ꞌcọ kheng bẻo é, báu pay ỉn ꞌsớ bác pay ỉn é, hên đu ꞌmía chảu ꞌhứ ꞌcứ pay, hên ꞌpo ꞌchái chăn ꞌnớ ꞌcứ đỏ pay túm lảu păn ꞌmứ ꞌlớng ꞌnớ ꞌnị ꞌsứ cu cá hét pút khửn sáo kin lảu kin ké té ꞌsứ. Ha bác ha bác au lo. Ha ôi, pát ꞌmá cá ꞌnị cu ꞌchí kẻ kéng báu, ꞌminh ꞌphắng lom đé ꞌnớ. ꞌHia ꞌva chom chaư ꞌhia ꞌmía khuôn phủ, quí pi ới pi ꞌcọ đảy puống in ꞌtoi ban pay ꞌmựt ꞌmá lăm ꞌtẹ na. ꞌKhắm ꞌva phít ꞌtưa ꞌnưng ꞌlẹo ái ꞌcọ so vay, pi ꞌhặc đa hák đảy phít ꞌnọng ꞌtưa ꞌnưng so ꞌváng ꞌlẹo ꞌnị. Pên ꞌsứ ꞌmứng chắng tham bia táng pên ꞌnáng thuê đi ꞌmía. Hao ê, ꞌchư dê đeng hảư đu ꞌnọi khổ cá song ꞌcốn ꞌnặn a. ꞌHê ꞌva ta tham ꞌsứ pá đi báu ꞌcứn au đảy ꞌtía, ta ꞌva pi hák so đa báu ꞌmạy ꞌtếng ꞌmé chom ꞌpáu ꞌtẹ na. ꞌHê ꞌva cha căn nẳng ꞌnớ ꞌhướn ꞌcọ ꞌnị ꞌnọng ꞌchớ khét nả pi ꞌchu ꞌmá tưng ꞌhướn ꞌtọa máư ꞌcứn ꞌnị. ꞌKhạy ꞌnị ꞌtọa ꞌcọ pứt ꞌchịa au ꞌvạy thả kí pay ꞌhướn ꞌtẹ ꞌnị sai chaư ꞌchái ới. ꞌKhạy ꞌnị phua ꞌmía ꞌchí đảy háng căn dú ꞌcốn phường ꞌphạ, ꞌsịn ꞌnọ ꞌquá ta ꞌva khổ dú khổ tớc ꞌphạ ꞌmứng ꞌcọ báu hên ꞌnọ ꞌquá. Hăn ꞌva ꞌmứng pên ꞌcốn ꞌmí phua hăng ꞌmí ꞌsứa ꞌchạu, khảu sú son phủ ứn ꞌmen sương ꞌcọ lai ꞌnớ. ꞌCọ ꞌchí đưm sia ꞌchái báu khu téng đớng ba lảu, ꞌnị đaư ꞌcốn a lòng lả, ái a ꞌmía khuôn ái ơ. ꞌSịn ꞌnị ꞌmá ꞌmứng ꞌchí ꞌváng cu báu nhả bán ꞌcọ kí ꞌsớ, cu ꞌcọ ꞌchí ꞌchịu ꞌcoi dú khổ dú khổ ꞌnọi ꞌsớ ꞌnị ꞌnê ꞌmá ơi. Pên té cu hák báu pên phủ pên ꞌcốn a, hák ꞌnhạp hák ꞌnghiến a, đảu ꞌnhiếng đia băn cu chắc ꞌchí ꞌva ꞌsứ lo. ꞌSịn ꞌcốn ꞌmá ꞌcọ chắng é, ꞌsịn é ók ꞌmá ꞌcọ chắng é pên ꞌmí ꞌháng ꞌlế, cu ꞌcọ hák tô quan ꞌnị ꞌnê. ꞌHá ꞌva ꞌkhạy, ꞌchưa cu ꞌdệt ꞌsứ đê. ꞌKhạy đaư kí sia, lo đu lo hảư cu téng, ꞌva pay ꞌtoi ꞌmứng lo ꞌchí pên đin kéng ꞌsái pên nhả pên ꞌpông pay, cu báu hảư pay ꞌtoi ꞌmứng lo. Đu cu băn cu ꞌcọ ꞌchí au ꞌcốn ꞌnưng ꞌmá nhả lo, ꞌchưa ꞌmứng mết a. ꞌKhạy ꞌmứng sương ꞌnị lo ꞌquá ꞌmứng ꞌchí đảy pên ꞌpông ꞌháng nả. Ôi lo, ꞌchí hên ꞌmí ꞌháng nả ꞌnớ, ꞌmí đi nải đé khót cảu ꞌnớ, báu lo. Ba hái pên ꞌmá, báu ꞌcọ ꞌdệt đảy lai, ꞌchí ꞌmí phua sao. ꞌKhạy ꞌcọ ꞌva ꞌsứ ꞌlẹo ꞌcọ báu ꞌphắng, ꞌsúm khỏi giải quyết ꞌquá. Bớn ꞌnạ ꞌchí quyết định ꞌváng căn ꞌquá, phua ꞌmía, ꞌmá ꞌnọng ꞌnớ ꞌquá. ꞌChí quyết định ꞌváng căn đaư. ꞌMá kí sáư, ꞌsúm khỏi au căn ꞌmá kí cắp phua ꞌmía. ꞌVa ꞌchí ꞌváng căn ꞌnạ, tốt nhất khỏi ꞌtẹ phua ꞌmía ꞌmá ꞌnọng đaư ꞌdệt phua ꞌdệt ꞌmía ꞌnị ꞌnớ ꞌmo, ꞌlụk ꞌnọi chảu. ꞌMí song ꞌlụk ꞌnọi điêu. Điêu ꞌkhạy ꞌcọ phua au ꞌmía máư pay, ꞌcọ ꞌchí ꞌmí ꞌếm máư pay, ꞌlụk chảu ꞌcọ ꞌchí khổ. Điêu ꞌmía au phua máư pay ꞌcọ ꞌchí sương thôi. ꞌKhạy ꞌva ꞌnhắng ꞌmí ꞌlụk chảu máư, điêu phua máư ꞌcọ ꞌchí ꞌva ꞌhặc máư. ꞌSịn tốt nhất ꞌva ꞌsúm khỏi giải quyết hảư phua ꞌmía song ꞌnọng đaư ꞌcoi lắp dón sia ꞌnọng ꞌphạ ꞌchái ꞌnạ đaư ꞌnhá kin đảu kin ké, ꞌnhá puống ꞌnhá cang, ꞌnhá in phay in phe, ꞌnhá pay kin ꞌquán kin ꞌchế, ꞌnhá pay lom bản lom ꞌphướng lai. ꞌChớ ꞌmá đaư ꞌmá é, ꞌtoi khỏi giải quyết ꞌsịn ꞌtoi lo. Phua ꞌmía ꞌnọng ꞌchí ngắm ꞌnéo đé. Báu đảy lo ꞌnị ơi, ꞌnọng ꞌlọ ꞌchí so ꞌváng ꞌsịn lo ꞌnị ơi, phua ꞌmía ꞌlọ ꞌcọ ꞌmặc căn ꞌsáo căn, ꞌhứ ꞌva ꞌkhạy ải báu hôm, hôm ꞌmí ꞌếm báu kin săng, ꞌhứ ꞌva ꞌkhạy ꞌnọng ꞌlọ ꞌchí so cương quyết so ꞌváng thôi, ꞌkhạy ꞌmá ꞌcọ ꞌchí ꞌváng ꞌquá, ꞌcọ ꞌchí kí ꞌnớ. ꞌKhạy ꞌcọ ꞌchớ ꞌchí ꞌváng căn ꞌlọ, ꞌpứng ꞌtọa đảy ꞌva báu bắt buộc su ꞌváng căn ꞌcọ ꞌlạ, ꞌnị ꞌlọ ꞌhứ ꞌhại su ꞌtọp hỏm căn, au căn ꞌdệt phua ꞌdệt ꞌmía, ꞌhứ ꞌvạy ꞌváng căn đảy song ꞌtru, đảy pay ꞌtoi ꞌếm ngắm ꞌhọt ải, pay ꞌtoi ải ngắm ꞌhọt ꞌếm, ꞌhứ song ꞌtoi ꞌnọng su phải ngắm bớng ꞌnị chăn xác định, ꞌva ꞌchí ꞌváng căn đảy, ꞌhứ đảy su ký, ký ꞌlẹo lăng ꞌnị ꞌmá su sông ha lăng báu ꞌcứn ꞌnọ đảy, ꞌnớ ꞌpứng ꞌnọng đé, ꞌchớ ꞌnọ ꞌkhạy ꞌtọa ꞌsúm khỏi đảy, ꞌchớ ꞌnọ giải quyết ꞌtoi, ꞌchớ ꞌváng căn ꞌcọ ꞌváng, ꞌváng đảy ký đảy, ꞌsúm khỏi ꞌdặng. Ôi, khong ải ꞌếm ꞌmá khửn cảu cu ꞌnạ, cu khỏ khửn hảư ꞌmứng ꞌnớ. Ôi, ꞌkhạy đảy ꞌváng căn ꞌcọ ꞌnhá lắp ta chắng pay pên ꞌpi ꞌmá pên ꞌnọng ꞌnị ꞌnớ. A ơi, khong khót cảu ꞌnị ꞌdệt chứng phua ꞌmía đi chăn ꞌnạ, ꞌchí ꞌmá ꞌváng cu ꞌsịn đé Pươn ơi. ꞌChí báu ꞌmí ꞌmía ꞌtẹ đảy ꞌquá. A ơi, ꞌdệt ꞌcốn ꞌmá ꞌmá pên ꞌnhá ꞌnị. ꞌNị ꞌnạ tai chaư ꞌnhính ơi. Ôi, chắng ꞌva ꞌmuôn ꞌcợn đê ꞌnướn ꞌhặc ới, chaư điêu ꞌchái ơi. Ha, ôi, ai ơi, song ꞌháu ꞌnị bun ꞌnén ꞌháu sô khăn phóc ꞌnóng ꞌhuôm hỏng ꞌnọk ꞌva nảu ꞌchu ꞌva phua khuôn đang hống ꞌnhính ơi. Ôi, ꞌsịn ꞌtẹ ꞌđô đa ꞌhặc ới, sai ꞌcọ ꞌpi ꞌmướng ơi ꞌnọ. Ha, ôi, ꞌpi ơi, pha phó khảư song ꞌháu ꞌnị khảu ꞌhuôm ꞌhướn điêu ꞌtẹ ꞌna ai ơi. ꞌHia ꞌva yau sương căn suôn ꞌmá ꞌhuôm hỏng căn ꞌna. Ai kéng lả uôn ꞌnọng pên ꞌcú phua ꞌmía căn đô sai chaư ꞌnhính ơi. Sai, ꞌsịn ꞌtẹ ꞌđô đa ꞌhặc ới, sai chaư ai ơi. Ha, ôi, ai, ai ơi, chaư ꞌnặn ꞌnọng chắng cảu pắc mẳn tam ꞌchọng. Ai ꞌcọ pên ꞌpo tay khưai ꞌtẹ ꞌna. Sưởi ꞌhuối ꞌtẹ ꞌhứ ꞌnhính ꞌcọ pên ꞌme ꞌpá đơ ꞌmí nảu thiêu đô. ꞌNọng ꞌhặc cảu tam ꞌchọng pắc ꞌkính ꞌvẹ ꞌngớn ꞌvắn ê ꞌpi lả ơi, phua khuôn lăng ꞌtía ꞌnhính ơi. Ôi, ꞌsịn ꞌtẹ ꞌđô ꞌnọng đa ai ơi, sai chaư. Ha, ôi, ꞌpi ơi, khay ꞌnị ăn ꞌnị ꞌlọ ꞌquá, chắng ꞌchư ꞌthớn păn hảư pên đuổi ꞌvạu lo ꞌtẹ ꞌnị ꞌháu ꞌna. ꞌNhó sa thảư then ꞌhụ bun chơng ꞌnén ả ai ơi, ꞌpó ꞌchư pú ꞌtan ai đơ khốm khỉn, í ai căm hảư săng đô. Báu ꞌchư pắt khốm lả bó ꞌmạy pú da đón au săng đô nảu đơ ꞌnhính a phua khuôn sương ꞌtía ꞌnhính ơi. Ôi, ꞌchư song ꞌháu song sương căn chắng ꞌnhó ꞌmạy cảu ꞌsịn ꞌnặn ꞌnẹ ꞌđô ꞌháu. ꞌNị ꞌna. Ôi, ꞌpi ơi, ꞌháu ꞌcọ ổ hăn hiẻo lai tơn kem nả cáy khăn ꞌtẹ ꞌna. ꞌHia ꞌva ꞌháu ꞌcọ au căn ꞌmá ê ꞌpi ê ꞌmúa lai khảu thiêu đô sai chaư ꞌnhính ơi. Sai, sai đa đơ chắng sương ꞌtẹ ꞌnê sai ꞌcọ ai ꞌnê ꞌnọ. Ôi, pên ꞌsứ ai chắng ꞌhia ꞌmá chaư ꞌcột khảu mốc cán sia ꞌnhính ꞌsịn ê phua ꞌhặc ꞌnhính ơi, ꞌcốn sương ꞌnhính ơi. Pên ꞌsứ ai ꞌna ai ơi, chắng ꞌhia ꞌmá chaư chan khảu ꞌnăng sao phủ ứn sia ꞌnhính băn ê. ꞌDiến béng bổ sia ꞌnọng ꞌtếng đu song ꞌcốn ꞌháu ꞌna ꞌpi lả phua khuôn lăng ꞌtía ꞌnhính ơi. Ôi, ꞌsịn ꞌtẹ ꞌđô đa ꞌhặc ới, song ꞌháu ꞌna ꞌmắn hák pên té pên đắc ꞌquá sai ꞌcọ ai ơi ꞌnọ. Ôi, ai à, ai ơi, ꞌkhạ ꞌva song ꞌháu ꞌnị đu ꞌnhính sứp sai lai ꞌcọ ꞌmí đé ai đé, đu ai sứp sai ꞌnén ꞌcọ ꞌmí đé ꞌnọ. ꞌMí ꞌtếng ꞌnhính kéng ꞌchái ꞌéng đôi lăng mả đé, pên ꞌsứ chắng ꞌhia ꞌmá béng bổ sia ꞌnọng ꞌcốn khó ꞌmía khôm ꞌsịn đé sai chaư ꞌnhính ơi. Sai, sai đa đơ chắng ꞌvắn cai đỏ ꞌmá song ꞌháu ꞌná ꞌmắn hák pên. Ôi, khả ꞌva ꞌnáng sáo ꞌnặn, ăn ꞌva ꞌquám bản, bản ôi té đổ. Khót pá ꞌdội, pík phưn ꞌsứa khảu bái pá ai ơi, ꞌnhá sí sa pay ꞌváng sia ꞌnọng, sín ꞌnị ꞌpi ơi. Ai ꞌnhá ꞌdệt báp ꞌlạ, uôn ong ꞌtếng đu song ꞌcốn ꞌháu ꞌná ꞌpi ꞌlạ ơi, phua khuôn yau ꞌquí ꞌnhính ơi. Ôi, sín ꞌtẹ đa ꞌhặc ơi, song ꞌháu ꞌnị ꞌná. Ôi, ꞌpi ơi, ꞌpưa ꞌva đu song é ꞌháu ꞌnị ai ơi, ꞌchương căn ꞌdự ꞌdáo sung ꞌmá. ꞌNhá ꞌdệt báp hảư song ꞌnọi pên hảy ꞌváng ba sín ꞌnị ꞌpi ơi. ꞌHia ꞌva đu pay ai, té sau ꞌchí chắng ính thớng êm ꞌmá lo sai chaư ꞌnhính ơi. Sín ꞌtẹ đa ơi, ꞌmắn hák pên té then păn đu hảư pay êm ꞌnạ ai ơi, ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí é thớng song ꞌnị ai ꞌná. Ăn song ꞌháu té phải ꞌneng ꞌchịu ꞌcứn táo hák căn ꞌnị ꞌpi ơi, ꞌnhính té dản ꞌto ꞌnặm bá ꞌmắn ꞌchí báu têm tảu hảư ꞌháu ꞌcứn ê. ꞌHia ꞌva khảu ꞌva té ꞌmắn ꞌchí báu têm ꞌdiến ê ai ơi, ăn phua ꞌmía sứp tam té ꞌchí báu pên pế ꞌsướng đơ ꞌnhắng chảu. Dản ꞌto báu pên au phua báu ꞌmía sau thôi ꞌnạ sai chaư ꞌnhính ơi. Ôi, chắng ꞌmá ꞌpuốn căn đê đa ꞌhặc ơi ꞌnọ. Ôi, ꞌnươn ꞌná ꞌmí ơi, ai ꞌcọ đơ chắng ꞌva ꞌmưa sí song ꞌháu ꞌlẹo ꞌná. Hẳn ꞌva ꞌhặc ꞌchu ꞌlẹo, đơ song ꞌháu chắng ꞌva đaư đang ꞌmặc đảy sôm son, đơ đảy khóp ꞌmá pi sín ꞌnặn ꞌná. Sín ꞌtẹ ăn hẳn ꞌva ꞌngớ ꞌva ơi song ꞌháu ꞌná đơ pên phua ꞌmía đơ ín pi, đơ ꞌchí báu ꞌmí chá hải sín ꞌnặn đo sai ꞌcọ chai ơi. Ơi, lả hả sương cơn đê bùa lao ꞌnhính ơi. Hẳn ꞌva chớ ꞌnặn đo ꞌnạ ꞌnhính à ꞌnhính ơi, song ꞌháu ꞌnọ ꞌná đang ꞌhặc ꞌnọ sôm son ꞌlẹo ꞌná. Pên ꞌcú păn pi bun đi ꞌmí phúc bun ꞌnọ tắm ꞌnặm ꞌquá sín ꞌnọ sính ót đa ón ꞌnọi đơ ꞌnhính chăn chái khảu ꞌtẹ ꞌná. Sín ꞌtẹ lỏ lả hẳn ꞌva ꞌtếng au a háng ꞌnhính ơi, pú ꞌlúa ꞌnọi pá khăng đơ téng ủm đơ ꞌchóm chú pay khen ꞌtẹ ꞌnị sai chaư chai ơi. Hẳn ꞌva chai đơ chắng ꞌva ꞌnị bun đi ꞌmí đơ phúc bun ꞌnọ tắm ꞌnặm ꞌnọa sín ꞌnị. Hẳn ꞌva đu nhớ ꞌmá sung pôn đơ kheng, hẳn ꞌva đơ khong ép sư san sín ꞌnặn ꞌná. Chai chắng ꞌva, ꞌva chắng ꞌto chaư ꞌnớ, dản ꞌto ui em ꞌháu ꞌcọ đơ ꞌchí báu ꞌpơng pun kéng păn chuốp đang khôm khổ sín ꞌnị. ꞌHia ꞌva ꞌnọng dú chảu điêu ꞌtẹ, đơ đé đu đang eng sín ꞌnị sai chaư chai ơi. Ơi, ꞌmá ꞌmuôn lả. Chắng ꞌmá sương ꞌva cơn đê ꞌnạ ꞌnọng ơi, ui ꞌmứng ꞌnị dú căn điêu ꞌcọ đé đu péng ꞌháu đơ ín sôm điêu ꞌná đơ chuốp ꞌmá ꞌchóm tủm au ꞌnớ sín ꞌná. Hẳn ꞌva ꞌnọng ꞌcọ ꞌnhá hảư ꞌhứa thin khun khốp ꞌnhúng tỏm săng ꞌnớ sai chaư ꞌháu a. Chắng ꞌmá tản ꞌquám tô khảu ꞌnọng ꞌmứng buôn ꞌcọ ꞌnê. Hẳn ꞌva ải ꞌmứng điêu ꞌná ꞌháu ꞌcọ dản tô ꞌchí ꞌva ꞌpéng pun đa kéng păn ꞌchu ꞌcốn đai bản ꞌsịn ꞌnặn ꞌnê. ꞌPi ꞌcọ đa ꞌchí pay đa ꞌéo bản điêu ꞌná ꞌcọ ꞌva ꞌchí ꞌcứn ꞌtạu ha phường thôi ꞌva pay đai ꞌmướng điêu ꞌná pay sáu ha kiêm ꞌngớn khong su ꞌsịn ꞌnặn ꞌnê. ꞌVa đa téng sư đa téng suông kéng sửa nung ꞌnưa điêu ꞌná đu đa ꞌháu điêu ꞌná. Hẳn ꞌva đang ép sư san ꞌsịn ꞌnê ải chắng ꞌva pay tam pay chắng hên đai ꞌcốn đa ꞌnóm căm ꞌme ꞌpá lăng ꞌmá ꞌmớ ꞌnê. Hẳn ꞌva ꞌnọng ꞌmía ꞌhặc đa dú chảu điêu ꞌtẹ đu ón đai ꞌnhám ꞌkính ꞌcọ ꞌva khảu ꞌngám đón saư chăn khắng ꞌnhắng chảu ꞌsịn ꞌná sai chaư ải ơi. ꞌPưa bản ꞌnọng hák đảy hẳn kin duyên đong điêng đu song ꞌcốn ꞌháu ꞌnê ải ơi, đé tô ꞌnhính chắng pên ꞌva dóp ꞌpi ꞌmứng ꞌnê khong ꞌhạy thưa ꞌva đảy sia ꞌná đa ꞌpi chuốp ơi. Đan đa ꞌcốn ứn ꞌnhuốn chaư ải ꞌná ꞌsịn ꞌnê hên ꞌchái điêu ꞌná. Phua ꞌmía ꞌháu đa ꞌhướn téng pun điêu ꞌnê ꞌchí ꞌhặc đuổi pên đuổi phua ꞌmía ꞌháu pên háng cang phua ꞌhướn pun nhà ꞌháu nhung ꞌsịn ꞌnặn ꞌná. Sau chắng ꞌva ꞌmá đa ꞌto đa ꞌtiác hảư ꞌpi ꞌtẹ lai khót cau ꞌmuôn máư ô chắng ꞌtố ꞌnhuốn sáư uôn ngắm ꞌmá khua cai ꞌtẹ ꞌná. Hẳn ꞌva pay chuốp nảu ꞌme hang sau chắng ꞌnhuốn chaư ải đo ꞌeng ơ. ꞌPi ơi, phắng ꞌquám nảu ꞌme hang chắng ꞌhiạk ꞌmá háng ꞌmía khuôn sia khua hẳn ꞌva ơi. Chớ nản ải ꞌmứng ꞌnê chắng ꞌva pay tam pay điêu ꞌnê ꞌnhắng ꞌnọ ꞌchí pên sáng cáy đảy năm cơn máư ꞌmá ngắm nẳng cau nản chớ ꞌpi ꞌmí khong thuê ꞌná. Hẳn ꞌva ải đa ꞌlứa ꞌmía điêu ꞌná ꞌngớn au ꞌmá ꞌvạy ꞌmía đa khắm đa téng chom hé ꞌpứng đu đa ꞌháu ꞌsịn ꞌnê ꞌpi ꞌhại ꞌva chíp au pay ꞌchư ꞌngớn săng in khai ca au ế đai ꞌngớn ꞌsịn ꞌná ải ơi. Ơi, muôn cơn đê nảu hẳn đa ꞌnặn ꞌnạ ꞌchái ơi, đê chắng ꞌva bắp ngắm săng bên ꞌva ꞌcốn sau ꞌnhuốn đa ꞌmút chaư ꞌminh ꞌmứng đa ꞌchạ chớ đa báu ꞌmí bản ꞌngớn sú ha điêu ꞌná. Sau ꞌnhắng đa quái sia ꞌpi ꞌmứng nhắn hảy ꞌpi ꞌnhắng ꞌhặc ꞌchóng hảy nguông ꞌngoa đa ꞌcứn sú ha ꞌnhính ꞌnặn ꞌnê sai chaư ải ơi. Ơi, ꞌpưa song ê ón đeng hẳn ꞌva ꞌnhính ꞌhiếc khuôn đảy chaư ꞌchớ đa phung khúm au ải ꞌmứng ꞌnớ ꞌpi ha đảy tốc khơ đa chắc ꞌdệt ꞌsứ đa ꞌhứ đô. Hẳn ꞌva tẳng ca ꞌnê điêu ꞌná chắng ꞌva ꞌchí ꞌcứn ꞌnặm ꞌhiếng phung thuê đô khuôn ꞌchái ꞌnị ꞌná, kháy ꞌnị ꞌná. Hẳn ꞌva kháy ꞌnị khuôn ꞌchái đa chắng ꞌchí ꞌcứn sú khuôn đu ꞌúi khuôn ỏi song ꞌháu đen ꞌnớ ꞌchí sú nảu sôm son săng cáu pái đăng thuê ꞌnớ ꞌnọng đa ải ơi. Song sàng có đấy. ꞌPi ơi, ꞌháu chắng ꞌcoi pên phua ꞌmía đi sú căn téng ꞌhướn đơ ꞌmướn ꞌnạ. ꞌNhá ꞌháu đảy ꞌpươn sam pên póng ꞌluống nhẳn săng ꞌlạy ꞌnớ nảu ꞌnhính a phua khuôn iêu quí ꞌnhính ơ. Ôi, ꞌpi ha đảy chuốp khơ đơ ꞌchí láp thôi ꞌváng ꞌnọ ꞌnhính ơi, song ꞌháu ꞌnị ꞌná.